मोटू भैया तैयार होइ गए, देखा तो, देखावा। आय हाय। पाछे कैमरा है। जियो मेरी छम्मक छल्लो, मोटुआ पल्लो। कैमरा वैमरा। ये लगाओ। बढ़िया, इतना बढ़िया पोज देते हैं, देखा? हे, चला हे। आओ। देखा? रामलाल। नमस्ते, प्रणाम, हर हर महादेव। तो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और गाइस, कैसे हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज हम पूरा एक महीना बाद शूटिंग पे आए हैं, क्योंकि ये लोग गए थे बोलबम, वहाँ से आए थे, फिर चले गए थे, कुछ शूट था, वहाँ पे चले गए। तो फिर फाइनली देखो, हम घर में घुस गए हैं शूटिंग के लिए। और इधर देखो, देखो, ये तैयार है, शूटिंग करने जा रहा है ये भी। चला, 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 चला। रेडी? जा, रेडी? भैया? ए भैया। हाँ, बिट्टी? खुश रहा, खुश रहा। बैठ, बैठ। और सब कहाँ गए? इनके तो खाते नहीं आई है। कहाँ गए रे? बिट्टी आई है, पानी ले आवा। बांध कर जाते हैं। हमरे पहिले ना बांधबू? अरे, उनको तो बांधे आओ, तुम तो बांधे चल गए। बैठे बनी। जाइए भैया। हाँ, जल्दी आए बिट्टी। जल्दी से आओ। टेंशन ना है, गइन। हाँ, अइसे कइ दिन, बांधे नाहीं राखी, गइन। कौनो बात नाहीं है, कौनो बात नाहीं है। हम तो बहुत दूर होइ गए ना, वो सब सगे होइ गएन। अम्मी रे। कहाँ पे भैया? बुआ गइन। गइन? गइन, राखी बांधे आई रहिन। हमहूँ हाथ आगे करे, हमार हाथ अइसे कइ दिन, ओमहुर कइ दिन, कहिन तोहका बाद बांधब, पहिले उनका बांधब। मतलब हमार बेटवा हाथ फैलाए, हमरे बेटवा के देखिन नाहीं, गोधन के जवन बाटी ज्यादा जरूरी है राखी बांधना, हमरे बेटवा के जरूरी नाहीं है। अब उनसे कह दिया कि जाइके गोधन के लगे रहिहैं, हमरे हियाँ जिन अइहैं। लौट के ना आए, हाँ। बता देत बाटी। हमरे हियाँ से रिश्ता खतम तो खतम। अगर आइ जइहैं तो ठीक ना होए, हम अब राखी कौनो कीमत पे ना बन्हवाउब। बात समझा करो, बात समझा करो। हाँ, का समझाए, जब तोहका हम समझाए कि अपने बहिनी के रोक द्या और जइहीं जिन ओकरे हियाँ राखी बांधे, काहे तू जाए देहे उनका? कहे, कहे बिट्टी जा जिन, झगड़ा पुपुई भई, तो का कहे जाना, हम तो बहिन बिटिये हई, हमसे कौन झगड़ा पुपुई भई? अच्छा, देख, बहिन बिटिये। उहू सोच सही है, तो महतारी पूत जवन करत हया, अच्छा नाहीं करते, तोहका सही बतावत हई। महतारी पूत नाहीं, हम कहा के चली जाती, चला ठीक है, कौनो बात नाहीं है। लेकिन पहिले हम जब हथवा बढ़ाए, हमरे के बांध दिन होतिन, ओकरे बाद जा। हाँ, तब जाती। अरे, ई तो सही है। वो मुर्गियस बांध के अइहैं, ओकरे बाद अपने रतिये में रहिहैं, सुबेरे जइहैं। हाँ, ठीक है, अब कौनो जरूरत ना है, जैसे रतिये में यहीं रहती, अब वैसे जहाँ पहिले जाती हैं बांधे, वहीं रह लेइहीं, ठीक बा? ई जरूरत नाहीं है। हमें ई जरूरत नाहीं है। अब हम रखियौ ना बन्हवाउब भाई। हमरे एक ही बेटवा इतना बैठे राजू। हम रखियो खियो कुछ बन्हवाउब ना, कर पाइए, जाए के। अब उनका कहीं ना करना, बेटवा रिसिया गया है ना। अगर जान ला के हमरे घरे आ गइन तो ठीक ना होई, बताइ देत हई। अब उनका रोक ले, अइहीं जिन, बता देत हई हम। तुहूँ से यार, बरस बरस दिन ना, ई नौटंकी हमका अच्छा ना लागत चाऊ। कवन नौटंकी? जब बतावत है, हमरे आज पहिले बांधिन नाहीं, बांधे भाग गइन, न ते काहे भेज दे उनकरे। तू हमका ई बतावा पहिले, ऊ हमार सगी है कि गोधन के सगी है? सगी बुआ हमार रहिन, पहिले हमका बांधे के रहा, पहिले तोहका बांधे के रहा, तो नाहीं, पहिले उनहीं के जाए बांध देत हैं। जाए, जाए, अब नइहर से उनका नाहीं पठाई। हमरे बियाहवा में आवे के जरूरत नाहीं। जरूरत नहीं है, हम पहिले करब उनका, जवन बाटी, हम। अब उनहीं के रहुआ, का गोधन के बियाह में, हमरे बियाह में जिन आए दे उनका। तू सब हमार जीव एकदम उबियाए ले लगे है, बस और कुछ ना जाने। हाँ, तोहार तो जीव जरूरै उबियाए, काहे से तोहरे बहिनी के बोला जाता, तोहरे मिर्ची लगबे करे। मिर्ची वाली बात ना है, देख, हमार बहिन सही है, ठीक है? झगड़ा फुकुई तोहसी ओनसी भई, ओसी नहीं भई। ठीक है ना? हर साल आवत है राखी बांधे, ओइसे ई साल आई बाटे। अपन गई है, बांध के आए, और बाद बांध के चली जाए। ठीक है, सही कहा बा, लेकिन पहिला बार बेटवा हाथ फैला तो काहे बांधे ना? काहे कह दिन कि गोधन के बांधब तब तोहरे बांधब? अब जरूरत ही नाहीं है उनका, वहीं से चल, अम्मी चल, इनकर रहे दे। अब बांधा बांध, आवे के जरूरत नहीं है ना। इनका छिनारी के हम पहिनबे नहीं करब। बतावा भला, हमार बेटवा एक ही अलग बाबू रहबो के साथ नौटंकी देखाओ। सरवा जब होए, हमहीं उखी नाईं पेरा जाइथी। हाथ ई बढ़ाए रहा, महूँ कहा, मने नाहीं बांध देइ लाए रहा, और सरवा नौटंकी फान चला गा। बस झोंक दे चट्टा उही में, अब बराऊ। अरे भैया, ओकर साथ बात हमसी का बा, तोहार साथ सौदा रहा। ए बिट्टी, हमरे जिन बांधे रे भाई, बुराई पैदा होइ जाए, तोहरे जाते ही मान भाई, हम लातौ घूसा खाब, तोहका सही बतावत हई। अरे ऊ काहे के ला पहिले बांधा? रहा बिट्टी। ना, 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 राखी इनकरे तू जिन बांधा, तू जहाँ बांधे गए रहे, तू वहीं जा, तू रहा, खा पिया, आराम से रहा, चाहे लूगा पाऊ, जौन पाऊ तू लइके जा। तोहरे ई नाहीं समझ में आई। ई बतावा, गोधन हमका ताना में ना देथेन कि तोहर ननदिया आवत है हमरे हियाँ राखी बांधे अउर कपड़ा पैसा लइ जात है। हम सपना देखत रहे का, तो लाठी चलाए? सपना नाहीं देखत रहे, बतावा हमार बेटवा हाथ फैलाए तोहरे सामने, राखी बांधा बुआ, अउ तू हमरे बेटवा छोड़ के भाग गऊ गोधन के लगे। पहिले इनसे पूछा, रोके रहन कि नहीं इनका, पहिले पूछा। हाँ, तू बतावा, इनका रोके रहे कि नहीं रोके रहे, पहिले तू ये बता दे। कैसे गइन? रोके रहे। तब रोके रहे, काहे गई? तोहार बहिन कैसे गइन? आए, ऊ कहा है, बहिन बिटिया हई, झगड़ा पानी तोहसे बा कि हमसे बा। हाँ, बहिन बिटिया है, मतलब बहिन बिटिया है तो हमार सब काम न रही, उनहीं से काम चली। हमार बेटवा छोड़ के दूसरे के बेटवा के बान्हे चली गई। अरे सुन पहिले हमार सुन, तू एकदम हाहाकार मचाए दे। सुन पहिले, हम का सोचे, गोधन के बान्हे जाब, एक आध घंटा अपने घरे रहबै, और बान्हा ओनका, अब अगर ई रुक जाए, कहूँ चल लागे, हम एकरे बांध के। का हो दीदी, तोहरे इतना समझ में ना आई, हमार बेटवा ना हथवा फैलाएस इतना प्यार से, तो तोहका समझ में आवइ चाही कि नाहीं? पहिले एकरे बांध दिनो तो तबहीं तू उनके लगे। अरे, ऐसे हाथ आगे करे तो कह दिन, बेटवा रुको, पहिले उनकरे से बांध के आऊँ, तब इनके बांधब। वो तो आए थे, तू जा पहिले उनकरे से घर जा। हे बिट्टी, एक काम कर, पहिले एकरे बांध दे। हे बिट्टी, एक काम कर, पहिले एकरे बांध दुनो हथवा में। ए मोटू, मेमोरी ले आवा यार। बोले का? मेमोरी फुल। ए मामा नहीं, मामा वाली वीडियो ना। आगे हाथ करे, तो हमार हाथ ओमहुर कइके कहत हैं, बेटवा, तोहार बादे में, पहिले उनकरे से बांध आई। हाँ, काहे से गोधन इनका जवन बाटी सगा सहोदर है, तू जवन बाटी दूसर है ना, ई भी तो गोधन चली गई ना और हमरे बेटवा के नाहीं बांधिन है। ए बिट्टी, एक एकरे हाथों में बांध दे, एक गोड़ों में, सरवा हमार एकदम जियब बेकार कइ दिन बाटे। नहीं, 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 हमरे जरूरत नाहीं है बांधे, ठीक है, हमरे जरूरत नाहीं है। एक इनकरे हाथों में बांध, एक इनके गोड़वा में बांध। हम जाते हैं। ई सब तू अपन लइ जा। बंधा ले, बंधा ले, बंधा ले, बंधा ले। नहीं, नहीं, हमका जिन। अच्छा, तो दूर बांध। ना, हे जरूरत नहीं है। रहा है, जैसे ना तुम्हें आए गया। जानत हो, अगर तोरे ना माया होत ना, तो वहीं बांध दीन होतू, आज बेटवा बांध के तब गई। आए रहा। हाँ। तब तो बहुत झरझरा गए। झरझरा गए। गाइस, ये है काका। ये चल तो ऐसे। ये आम बड़ा खट्टा है। हिंस निकल जाए, हाँ। ए भाई, तब हुआ बाप। जात रहे पहुंचावे। ठीक है काका? एक बेराइल, ओकर बाद कह तू, "भाई, चल, हमका पहुंचा दे।" तू कह, "चल, चल।" फिर से सीन हुआ। हेलो, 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 हेलो। हेलो, ला, इनसे बेराइल काकी। का लखत हया? यही तो रोज पहिले से ही दे देता है। हाँ, तो जैसे उनका सहूर है, वही सहूरे उनका देत हई। हुआँ ना गए होते न तब देते ही हमरे, और नहीं का? बढ़िया देते। ए बिट्टी, एक बेराइल हुई, घरे पहिरे। चला, ई लइ ले तो भाई, चला तोहका पहुँचाइ देई। चल ठीक है, चलत हई। बिटिया जाई ने देबो? हमरे कुछ नाहीं, जौन हम दे दी नहीं। हाँ, हाँ, जा। लेकर रख ले। जा। हमरे यहाँ आई होती, हमरे यहाँ राखी बांधे होती, तो अच्छे से विदाई करित, अच्छे से सब कुछ देइत। हाँ, लखा। अगली दाईं आओ, हमरेन हियाँ रहो, अन्ते जिन जाओ। तब बढ़िया बढ़िया साड़ी मिले, बढ़िया बढ़िया पैसा मिले। अउर का? नाहीं तो ये सब देखाई है तब। ठीक है, दे बिट्टी। अरे, ये दे, गोधना के मम्मी दे। अच्छा, गोधना के मम्मी?